اس پر ہم یقین بھی نہیں کریں گے اور اپنا دھرنا بھی ختم نہیں کریں گے۔ اور حکومت کی، یہاں کے اداروں کی بوکھلاہٹ کی واضح ثبوت یہ ہے کہ آخر ہمیں سنیں، ہماری بات سنیں، ہمیں سمجھائیں، ہمارے مسائل حل کریں۔ تو موبائل جو ہے نیٹ ورک ڈیٹا بند کر کے انہوں نے ہمارے اس دھرنے کی کوریج روکنے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان کے عوام اور دنیا کے لوگ ہمارا یہ احتجاج گوادر کے حوالے سے، کیونکہ انہوں نے پورے ملک کو دھوکہ دیا ہے، پورے ملک کو اور پورے دنیا کو دھوکہ دیا ہے گوادر کے بارے میں، اور گوادر کو مستقبل کا دبئی اور سنگاپور بنا کر کے پیش کیا ہے۔ جب گوادر کے لوگ چیخیں گے، ان کی آواز جب اوپر جائے گی تو سوال اٹھیں گے، لوگ سوال کریں گے کہ یہ گوادر ہے جس پر 15 سال سے آپ نے لوگوں کو دھوکہ دیا ہے کہ گوادر تو مستقبل دبئی بن گیا ہے۔ تو موبائل نیٹ ورک کا، موبائل ڈیٹا کا، نیٹ کا بند کرنا ان کی بوکھلاہٹ ہے۔ تو انشاءاللہ یہ جو بوکھلاہٹ، یہ ہماری کامیابی ہے اور انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ یہ موبائل ڈیٹا بند کرنے سے ہماری تحریک نہیں رکے گی، ہماری آواز نہیں دبے گی، ہماری آواز انشاءاللہ پہنچے گی اور ہم مایوس بھی نہیں ہوں گے۔ انشاءاللہ ہم مزید عزم کے ساتھ، جذبے کے ساتھ اپنے اس تحریک کو آگے لے جائیں گے۔ موبائل نیٹ ورک بند کرنے سے کیا اثر پڑا ہے ابھی تک؟ کوئی اثر نہیں پڑا ہے، ہمارے اس تحریک سے کوئی، تحریک پر اثر نہیں پڑا ہے موبائل نیٹ ورک بند کرنے سے۔ بہرحال ان کی جو بدنیتی ہے یا ان کی جو بوکھلاہٹ ہے وہ ثابت ہوئی ہے، اور ہمیں اپنی کامیابی پر، ہمیں اپنے حق ہونے پر زیادہ یقین ہوا ہے کہ ہم حق پر ہیں اور ہمارے مطالبات جائز ہیں، اور انشاءاللہ ہماری موبائل نیٹ ورک بند کرنے سے ہماری تحریک پہ کوئی ذرہ بھر بھی فرق نہیں آیا اور نہیں آئے گا۔ جی، جس طرح کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو، گزشتہ 2 دن سے یہاں پر دھرنا جاری ہے اور یہ دھرنا گوادر کو حق دو تحریک کی جانب سے دھرنا دیا ہوا ہے، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے سربندن کے مقام پر کوسٹل ہائی وے پر مولانا ہدایت الرحمان کی سربراہی میں دھرنا دیا تھا، اور اس دھرنے میں حکومتی وفد کے ساتھ جو معاملات ہوئے تھے، جو باتیں ہوئی تھی، ان پر عمل درآمد نہ ہو سکا، جس کے بعد سے مجبوراً انہوں نے یہاں پر گوادر میں گوادر پورٹ کے سامنے دھرنا دیا ہوا ہے، اور ابھی تک حکومت بجائے اس کے کہ کوئی اقدامات کرتا، کوئی مذاکرات کرتے اور وہ کامیاب ہوتے، لیکن حکومت نے ایک انتہائی جو ایک ایسا عمل کیا ہوا ہے کہ گزشتہ رات سے اظہار آزادی رائے پہ جو قدغن لگایا ہے، موبائل نیٹ ورک ڈیٹا 4G اور 3G کو بند کیا ہے، جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت ایک ایسا پیغام دینا چاہتا ہے کہ گوادر کے جتنے بھی مسائل ہیں، وہ ایک یوں ہی نہیں ہیں، بلکہ ایک پلاننگ کے تحت یہ سارے مسائل ایسے گرو کیے گئے ہیں تاکہ گوادر کے مسائل حل نہ ہو اور یہاں کے عوام میں ایک احساس محرومی ہے، وہ مزید جاری رہے۔ اچھا، اے دھرنا من ہمے سرپد باں کہ اے دھرنا یک پبلک دھرنا اے، اے عوامی دھرنا اے، اور ایشی اے دھرنا ءِ تہا ضلع گوادر ءِ تیوگیں مخلوقات، تیوگیں کاروباری شخصیات، تیوگیں عام مخلوق، تیوگیں ماہی گیر ہوار اَنت۔ نہ صرف ضلع بلکہ اے درد چونکہ تیوگیں مخلوقات ءِ درد اِنت، اے لہذا منی اندازہ ہمیش اِنت کہ اے دھرنا ءِ تہا ضلع گوادر ءَ چہ علاوہ ضلع کیچ اور ضلع پنجگور ہم بازیں مخلوقات کہ کہ اے آہانی اتفاقی اور اظہار ہمدردی یک ثبوت اور سکینے اے مخلوق کہ دیگا۔ اور آئی لوٹا ہمے سرپد بیگا کہ مئے ملک ءِ حکمران، مئے ملک ءِ حکومت، مئے ملک ءِ ادارہ کہ اصلاں، انتظامیہ کہ اصلاں عام زباناں، نارمل زباناں سرپد نہ باں، لہذا آہانی واستہ اے دومی زبان گو کہ یک حکومتی واستہ، یک ملکی واستہ، یک ادارہی واستہ، یک انتظامی نظام حوالہ باید ہمے وڑیں کہ چشیں سختیں راہ اختیار کنگ مہ بیت، بلے وہدے کہ تنگ آمد بیت، جنگ آمد والا سلسلہ کہ بیت، تو اے من ہمے سرپد باں کہ آئی رد ءَ مرا اے وڑیں چیز بہ راہ۔ من امید کناں کہ اے وڑیں چیزانی گرودار ءِ واستہ حکومت بہترین اقدام کنت۔